بابا. سلام. سلام. خوبی؟ خوبی، خوشی؟ قربونت. بابا، بابا، بده. بابا، بابا، بگو سلام، بگو سلام، بگو سلام. بابا، نیگوی؟ بابا. بگو سلام، بگو سلام. بگو. نیگوی؟ بابا، نیگوی؟ اِ بابا. بابا. چای درست کنید؟ ها؟ تشکر کنید، چای درست کنید بابا. چی بگو مستری؟ آی، دردت به جونم. بزن، بزن. ای بزن، ای بزن. ای بزن علی. بابا چرا؟ بزن. ای بزن. نیکنی؟ بزن، بزن. ای بزن. ای، میکنی، میکنی، میکنی. بابا. شد من، تشتری منی. آی بو، آی دی، چند داری؟ بابا، نه. بیش تمام. بیش، بشینی، بیشی. خواهی رو. ها، سلام حبیب. بابا، چای خی؟ الان چای درست می‌رسید بابا. بابا، چای خی؟ بابایی، چای خی؟ آ یا نه؟ نه؟ الان چای راست می‌رسید. بابا، تموم که، الحمدلله. تموم که. تو باید گوشت بیار. بابا، آ نه؟ بابا. امیر، با تو یه جا برو کن. چی؟ ها؟ نه، این چی؟ ها؟ بخیر. بخیر. بابا، جور نه‌ای؟ بابا. درد دلمو. لاشی. لاشی. بابا. بابا. چی کنی بابا؟ بابا، ایشان او بحث بیتم. رتی، ها؟ شو بخیر؟ نه، چی داس، چی داس؟ نه، چی داس، چی داس؟ خالی؟ اگه دو. نه بیم. تا پیرا دا قطعش کن. بابا. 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 اینا منه ویکه گیبو اومای. گرینیان رانه نبله یا چی بیام اینا؟ نه، گرینیان. بابا، تیزی بلا شردی می، ها؟ بابا، تو چه گیبی؟ چه دیگه بگیری رانه نبله ایران بیا. بله، چه دیگه بگیری رانه نبله. رانه نبله. چه بلا مثل تبه بردم. خود بود. بله، کاری جو. بله، کاری بود. جوال چه کرده؟ اصلاً من چه بدونم؟ چرا تمام ها، نمی‌دی؟ جوان، جوان. خود دیریشی. تو خود دیریشی. بخنه جو. بخنه جو. بخنه جو. بخنه جو. کوکا جو منه. جوال خشم یه کامله، تی بیره کامله، تی بیره کامله، تی بیره کامله. جوالش کشی، کامله، اوسی اینه کامله. من بدم وقت شو تاولا چه؟ ها؟ اطراف چه؟ خودری اصلاً کامل نبی. الان چی رایش که اندنه چه دیمه زندون یه روز بیرون. دیولی می زندون چقدر آزار از یه تا بیرون. چته بوان؟ های، دونی؟ چته گم بوان؟ چته بوان؟ تا را زندون دیولی چطوری؟ چته بوان؟ می یا بلا دیرو خراب وری هیچ کاری. با ای قیافت. الان چی برم زندون. چته بوان دیگه؟ خسته خشا. چایی بخره. ها؟ خیلی چایی بخری؟ ما هیچی مخره. یه چایی بخره. اومام زندون واسه یه چایی بخره. ایگم، الان اومه‌ای بزنی، ها. الان اومه‌ای بزنی، ها. نه، اومه‌ای بزنی، ها. ها؟ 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 چه داری؟ چه داری؟ ها؟ من نتونم. چه داری؟ چه داری؟ ها؟ ای، برو. کثافت سر. نکبت. چی داری؟ دیوونه. دیوونه، دیوونه گرفت آمه بیه. چته بوه؟ نکبت. بابا. اومام زندون یه روز وایسی تنه خالی بکشی. سی بیا ایره سی من قیافه کنه. الان شعره شکایتی کنه. معلوم ابی چی کامل نبی؟ کار جویه بی. کار جویه بیا نبی. من چه خبری به جویل بدارم؟ ها؟ روز چی بی؟ روز چی بی؟ مطلبه همه تره بی. ها؟ من دیشب خب، خب، تو بده بحثی بی، من چه دارم؟ ها؟ من هیچ خبری به جویل هم نداشتم. جویل تو به همی خود. تی بله بردن. تو نمی‌رسی؟ ها؟ ای، خیلی کار ناشته بو. ها؟ ها، بگی سروش کن. همه چی. وای، دوشان جویل تنگو. من داخل دارم، بگی کار سروش. سروش کن، همینه بگو کار نه. بکن. عجب بدون احساسی. بگو کن. آخه تو دونه متای تو جام نخوردم، بکوره بدون هستی نه، اعتراف نشی، کار جوان می؟ چی دیدونستی، ها؟ چی دیدونستی، چی نگفتی، ها؟ ها؟ چی جای خشه لابه؟ چی؟ ها؟ الان بلای سرت بیارم. بلای سرت بیارم. چنته؟ ها، بگی سروش کن. من نه سروش بگی سروش کن. ایگو نه، نه. نه، اونو چنه؟ سروش کنه. نه، نه. بگی سروش کنه. بلکه خودم بگی سروش کنه. مردم. بگی کنه همین مثال. ایگو نه نه. بگو کنه. عجب بدون احساسی که نه سروش کنه. ای تو نمونی. نه. تو نمونی. نه. حالا اولا پر چه کن. بگی سروش کنه. ایگو نه نه. بلکه. سروش کنی. نه. نه، نه. سروش کنی. سروش. نه. سروش کنی. سروش کنی. نه، نه. سروش کنی. نه، نه. سروش کنی. نه، نه. سروش کنی. نه، نه. بگی سروش کنی. سروش کنی. سروش کنی. تو سروش کنی. نه، نه. بگی سروش کنه. بره نیکنو. سروش کنه، خفه‌ت ایکنم. سروش کنه. بگی سروش کنه. نه. بگی سروش کنه. نه. بگی سروش کنه. میگم بگی سروش کنه. سروش کنه. سروش کنه. سروش کنه. خفه‌ت ایکنم. بره نیکی، بگی سروش کنه. بگی سروش کنه، بگی سروش کنه، ها؟ سروش کنه. سروش کنه. اکوره. بگی سروش کنه. بگی سروش کنه. بگی سروش کنه. سیما بگو. بگی سروش کنه. بگی سروش کنه. فاطمه، بره نیکنو. این حرفا نه خود، کاش کنی خود، بکنی خود. بگی سروش کنه. سروش. سروش. سروش کنه. سروش. سروش کنه. سروش کنه. سروش کنه. ها؟ سروش کنه. سروش کنه گم. بره نیکنو، ایگو تو. بره نیکنو. خفه‌ت ایکنم، خفه، خفه، خفه. خفه، خفه دویسه. ها؟ خفه دویسه. بگی سروش کنه. بگی سروش کنه. بگی سروش کنه. خفه. آشغال روانی. بگی سروش کنه، بره نیکنو. ایسومه بره ها. کثافت روانی. بگی سروش کنه. بابا. ایسا. بابا. اگری سروش تیمینه تحیگا، ها؟ سروش کن تیمینه، سروش کن تیمینه، سروش کن. شما ایده تیمینه، باقی هیچ ایده تیمینه داشتنه و با ایده تیمینه مرد ایدونه مکنه ولی دینیگا میزق جایق ملانی رو. خدای، خدای، تایسا نرسی کنی، ها؟ ایسی جوخت لونی؟ نه، لاشینه، اصلا لاشی برو. ایدونه خجنج با ایده تیمینه برده. خکونه، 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 خکونه. نه، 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 بگو کنه. کنه. فاطمه، برف جواب کنه. انا نسی نیجو میزلا. بگی توبه کنه. نیجو. بگی توبه کنه. من لا توبه. بگی توبه کنه. ایگو، ایگو، من آن برجو نرفتم. بگی توبه کنه. مو دیشو نرفتم. بگی توبه کنه. ایگو مو دیشو. توبه کنه. ایگو اصلا مو دیشو نرفتم. سروش کنه. مثل یه زخلو نیرانی تا جاخ من برو. میته جاخ داری؟ میته. ها؟ نیترم. ایتری یا نیتری؟ ایتری یا نیتری؟ بگی جوت کن. بگی جوت کن. بگی جوت کن. مامان، بیلو کو. بگی جوت کن. مامان. بگی جوت کن. نه، نه. بگی جوت کن. هیچ وقت هیچ کاری در جو. تو بو ایدا جاخ داری بری. اگه کار اشتباهی چره بود نمیدونم. ها. نیترم. ایتری؟ نه. بگی چونه. بگی کنه. بگی کنه. فاطمه، هیدا من بنت تایسا دقایق. بکنی. بکنی، بکنی. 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 ها؟ بکنه. شیطان. بگی سروش کنه. دیوونه مزاره. برادرم اینجا خبر برم. چرا فتیان؟ بلا بکشیم، بکنیم من نزا. هیچ وقت اینجا خبر نیرم، هیچ وقت. نی؟ نه. ایگو بکشیم. یارم زنده بیرم و خیلی جور افتم. اون وقت تازه وقت بجرم. ها؟ دیگه جا خبر بیرم. نه. یا خبر هیچ وقت نیرم. ایگوی یا نیگوی؟ نیگوم. ایگوی یا نیگوی؟ نیگوم. ایگوی یا نیگوی؟ ایگوی یا نیگوی؟ پوست نمی شده. می‌کنه. بگی سروش کنه. نه، نه. فاطمه، پوست نمیش. نه، نه. بگی سروش کنه. این بیسته ساعتی آموزی. بگی سروش کنه. نه، نه. زی بگو. بگو. خب بتا، اونش از این بگو. میخوام. بکنه. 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 نه، نه. بکنه. نه، نه. بکنه. بکنه. نه، نه. فاطمه، صدا اینا هی، خفت کنم، بکنه. بکنه. کنه. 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 نه، نه. بکنه. بکنه. نه، نه. بکنه. نه، نه. بکنه. نه، نه. بکنه. بکنه. ها؟ بکنه. بکنه. ای پوست نام او. بکنه. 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 کنه. کنه. بگو کنه. بگو سروش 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 کنه. بعد نمیتاج. بگو سروش کنه. بگو سروش کنه. مجیرو، بگو کنه. بگو کنه. بگو کنه. بگو کنه. بگو کنه. بگو کنه. این کابلی هستی خودخواه. این کابلی هستی خودخواه. بگو کنه. کنه. بگو کنه. نه، نه. نه، نه. نه. والا. بکنه. بکنه. والا. بکنه. باشه دیگه برام که من بگم. بگو کنه. بگو کنه، خب. کنه. نه، نه. نه، یا. بکنه. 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 بابا. مکو، درو میگیره. بکنه، فاطمه. فاطمه، بکنه. نه، نه. بکنه. ای داغو بی. بکنه. یا. بکن، بکن. ورا! ورا! بکن. ورا! بکن. ورا! بکن. ورا! بگو. ورا! بکن، بکن. نه، نه. بکن. نه، نه. بکنه. ها؟ بکنه. بکنه. نه، وای، سونه بکنه. اینه بکنه. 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 بابا. بابا، بابا، بابا. بابا، بابا. بابا. بابا، نکن. یا. دادم، فکر کردی من دادم؟ زدی تو که چه کردی؟ برای فقط، اصلا، حالا گوش سروش نه، نه کونه، نه. نه، هیچ وقت نیگم. اگر بدونی من نیگم. نیگم؟ نیگم. من تازه اوشه، من سنگ بلا خواست دارم. تازه اوشه. باش، تو نگو من بلا خواست. اینه نیخواستیم، یه هرچی سی خود بگیری، یعنی دل راضی بود. برو، برو در. بدو. هری! بدو، برو. دل زاده زیاده، باید یعنی برد بدی کنم. چی؟ همون بدای تو جایلا واسه سرو شارده، مثلا دبه مرده. من تا نه پول نامیو. من تا نه بوسه دوای نمونش. دگاه خیلی نکنی. بکنه. نه، نه. فاطمه، دوا پوست نمونش. ایگم نه، نه. نه، نه. نه. ایگوی نه! ایگوی! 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 بکن. ایگوی کنه. بکنه. بکنه. بکن. بکنه. میخوای رسیم هر که هاش بازی داری. بکن. نه، نه. بکن، بکن. نه، نه. بکن، بکن، بکن. کثافت سگ. بایا، بایا، بیا. تدامو، تدامو. دیوونه. بابا، بیش. بابا، بیش. بروش دم که پا، بروش. بگه کورنه. کورنه. نه، نه. کورنه. نه، نه. نه، نه، ما هنوز ما که زکی. ایگوی نه. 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 ها؟ ایو. دیگه خریدم. بکن. تازه بشه. تازه بشه.